Пӧсь табанен но кырӟан-веранъёсын пумитазы Кузили гуртын улӥсьёс доразы вуэм куноосты. Та ужрад соослы зэмос праздник. Куинь ар ӵоже кыстӥськизы лэсьтӥськон ужъёс, нош туннэ выжыкыл зэмаз. Туала амалъёсын ужась выль скал гидзы ужаны кутскиз. Это, конечно, праздник для республики. Не только для района, но и для республики. А у нас в Удмуртии, вы, наверное, знаете, уже открыто на сегодняшний день 12 ферм. И в регионе в нашем четыре фермы, это роботизированные фермы. Туала амалъёсын ужан фермаез адӟыны вуизы бускель ёросъёсысь но гуртоос. Соослы тунсыко йӧтэ, татын ужась киосты роботъёс воштӥзы уго. Соос ик йӧллэсь ӟечлыксэ, пудолэсь чылкытлыксэ но мукет куронъёсты чаклалозы. Тут есть прибор, который называется кристаллаб, это филаб. Он в потоке молока определяет белки, жиры, лактозу. Да, это очень крутая. 2016-тӥ арын «Родина» огазеяськонын 200 йырлы чаклам выль ферма усьтӥзы ни вал. Соку ужасьёс ӧвӧлэн шугъяськонъёс кылдылӥзы. Огазеяськонлэн тӧроез Вячеслав Максимов малпаз эшшо гид пуктыны. Со понна кӧня ке пол кунгож сьӧры но вуылӥз, выль ужан амалъёсын тодматскиз. Нош выль гидэн сюлмаськонъёс ӧз быре. Ми азе нош ик выль могӟетъёс султӥзы, шуэ кивалтӥсь. Гуртмы пичи, хозяйство пичи, и специалистъёс но ӧжыт уг тырмо. Туннэ нуналлы кулэ милемлы зоотехник, селекционер кулэ, инженер, электрик кулэ, кык кузя тӥни татын операторъёс ужаны ке, тӥни та обслуживать кароно ке роботъёсыз. Именно специалистъёс кулэ с высшим образованием, инженер-электрик. Туж кема таӵе ини соосын улӥмы малпанэн, ку лэсьтӥськоз, ну, огласянь шумпотӥськом но, куректон но вань, ужан быгатыны кулэ, всё равно соин но каждый, ну, ужез яратӥд ке, уж дышетоз, малпаськом, ужаммыя дышомы дыр. Туннэ «Родина» огазеяськонын 300-лэсь ятыр кысконо скалъёссы. Выль гидэ пудоосты пумен пыртозы. Озьы огазеяськонлэн чакланъёсызъя ваньбур поттон но шӧдскымон будыны кулэ. Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Иворъёс».